Aduh. Aduh. Sudah, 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 Bang. Cak mano ni, Bang? Aduh, perkembangan bumi tu bulat apa datar, Bang? Susah nih sekarang nih, Bang. Belum masuk, kagek, kagek dulu. Aku ada ide. Apa dia, Pak? Kita kan lagi buntu galo. Nah. Idah. Hah? Idah. Aku bae lagi buntu. Aku juga masih lagi buntu. Iya. Kamu juga ya? Iya, apalah, apalah, nah, yang pacak ngasilke duit, terus yang dak susah gawenyo, yang lemak lah gawe itu. Jangan susah-susah. Ya, aku dah ngomong. Sorry, sorry, sorry. Traktor Pak Arul, kita jual ke bae. Siapa Pak Arul? Aduh. Yang punya sawah. Itu nak kita jual kiloan apa ikoan? Traktor itu? Iya. Jangan, jual langsung jual ikoan ya. Oh, Bang, traktor. Mahal, Bang, traktor, Bang. Iya. Yang kecil be 50.000. Iya, yang kecil. Besak bukan mainan kalau Wah. Ada tempat lokak nyualnya. Nah, ini nah wongnya, nah. Nah. Oh, langsung masuk? Iya. Oke. Ada barangnya. Cek ini. Oh. Cek. Kami ini ada traktor. Nah. Ah, walai. Oh. Serius. Nah. Terus ini? Barangnya di mana barangnya? Ada barangnya. Di ini, lapangan bola. Dak tu, harga dulu, harga dulu, berapa pacak bayar? Pokoknya kalau barangnya bisa dipakai, harga, nak harga berapa? Cincai lah. Cincai. Jangan lo kami ni, apa be kami jual kok, ginjal kami jual. Nah. Apa be kami bayar. Wah. Asal ada barang, ada duit. Ada. Agak dulu, agak dulu. Agak dulu. Bang Amir ngomong apa? Dak tahu, aku bingung aku. Ini Bingung bos kami aku. Ini, baru kami lantik ini. Iya. Tawar lah. Tawar lah. Macam mana, Bang? Mak mano kalau traktor itu kami jual harga Oke. Sip. Belum, belum, belum. 1,5 juta. 1,5 juta. Alah, traktor. Murah, Jok. Nggak apa-apa, jadi. Kita ngadu nyawa be itu. Bayar berapa kali? 10 kali. 10 kali ya? Iya. Oke. Bonus sekali lah, sembilan lah. Boleh. Eh? Emang buyan, Bos. Iya, iya, emang kita Oke, deal. Supaya lemak ngitungnya kalau sembilan jadi 900.000 be, nggak usah 1,5 juta. Jadi 100 100 sebulan. Deal. Deal lah. Iya, deal. Tuh caronyo. Deal. Oke, deal, deal, deal. Oke, deal. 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 Yo, deal. Kami nangkep. Kagek sebentar. Aku ada gawe. Jadi kamu Aku ambil duit dulu ya. Yo, selesaikelah sama Pian, ya. Ya. Nah, cak ini kan? Yo, gitu loh. Yo. Kamu juga dewek kan, kau nak kembali aku kan? Yo, sekarang kita ngobrol-ngobrol be. Jadi kamu nak cak mana sama aku nih? Oh, serah lah. Iya, kita, pokoknya iya, kita kami ngalur be. Ngobrol nyantai be. Biarlah emang aku nih wongnyo pasrah ini. Biarlah kawan aku selamat, aku mati gitu. Jadi cak mana? Kamu tuh ngomong. Ngomong. Aku nih tadi Yo. Itu, kamu tadi transaksi. Yo. Rame-rame. Nah. Aku dak seneng nian. Wih. Tim Paniser Jatanras Polda Sumsel nangkep dua ikok pelaku pencurian mesin penggiling padi dan sarang walet. Pelaku iolah Robert dan Tony, warga Muaro Telang, Kabupaten Banyuasin. Dua ikok pelaku ini beraksi pada akhir Desember 2019 dan karena melawan saat ditingkep, dua pelaku ini terpaksa harus kuat nahan sakit karena diinjuk tindakan terukur dan tegas. Mesin penggiling padi yang diembat dua pelaku ini dijual sergo 3 juta rupiah, terus duitnya dipakai untuk bayar cicilan kredit motor. Ni lah pendek akal nian, tahan gawe dak bener untuk mayar kreditan motor. Laju basah, tebuang. Nah, sikok lagi. Kadang masyarakat ini, apolagi galak duduk ngumpul-ngumpul, budak-budak muda ni. Kadang minum, beceka. Minum itu juga minuman keras. Dicampur. Itu bukan lagi rugi, bukan lagi buat kamu bae. Buat wong banyak. Kadang kebiasaan, kadang kalau sudah minum itu kadang nak nganar. Bawa sajam, nujah wong. Ah, buat hal lajunyo. Ujung-ujungnyo masuk penjara, tangkep polisi. Nah, jadi apolagi yang minuman keras. Contoh sudah banyak. Minuman keras itu kadang dicampur-campur, dicampur ini, dicampur itu. Lebih-lebih apolagi itu campuran itu lah, dak ngerti lagi minuman itu. Jadi buat alasannya hebat. Ah, dak katik hebat-hebat yang main itu. Kita minum minuman keras. Karena kalau kita lah sudah minuman keras itu, kontrol kita jadi sudah terganggu pikiran kita. Itulah kita galak nganar. Kawan dewek kadang ribut mulut, akhirnyo betujahan, mati. Yang rugi siapo? Yang rugi kito tu lah, keluargo. Kalu kito punyo anak bini, yang rugi anak bini kito. Kito jadi residivis, ditangkep wong. Karno sudah apo? Gara-gara apo? Minum. Jadi, tinggalkelah yang macam itu. Katek anunyo, dari segi kesehatan jugo dak bagus minum-minuman itu. Jadi, lebih baik dak usah minum minuman keras itu. Minumlah air putih bae. Cak Katim Hergon nah, minum air putih, anget-anget kuku, biar badan sehat. Itu yang namonyo minuman. Jangan kito minum miras dikit, ai, gagah. Dak katik gunonyo. Amanlah berurusan dengan polisi, saro kamu tebuang tu lah. Apolagi sempat ado nyawo ilang. Banyak kejadian macam itu. Sering terjadi kadang minum rame-rame, begal. Inilah yang kenyataan di lapangan ini, yang sudah kita tangkep juga sudah banyak. Dari apo? Pengaruh minuman, miras. Jadi tinggalkelah minum-minuman keras, apolagi narkoba. Jangan siru nian, kagek pecah sikil, nangis. Salam dari Gondrong. Wow, aduh. Wah, wah. Luar biasa. Kam. Dak teraso kita nak bulan Ramadan ni. Ya, benar. Kita ni lagi ada pantun, ada pantun. Oke, terima kasih, terima kasih. Ke Kuto beli masker. Peginyo bareng Kak Pian. Oke, cakep. Lanjut deh, lanjut. Lanjut. Ke Kuto beli duren. Cakep. Benar, benar itu, benar. Ke Skip ke DH. Kak Pian, Kak Pian, Kak Pian. Oke. Ke Kuto beli masker. Cakep. Kan sudah tadi. Sudah tadi. Iya. Ada pantun aku. Oh, iya, iya, iya. Kasih, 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 belum, belum. Cakep. Ngambek buah duku pakai rotan. Kami Berita Siru mengucapkan selamat menjalankan ibadah puasa. Berita Siru.